Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau, taanv patmei na rui na. Ryanramei ariu mak ge thu ta, karamhmei na khe ni. Comfort zone khou rui na. Aniu tat tuan nganvlou tuang situation. Kakai khun khou sizin nuhmei mansei tei. Kakai luang khou sizin nuhmei mansei tei. Saruang khou sizin na nuh tuang. Mui sa a tuloumei ha. Gay sa tu kai, mi pung kabi mui tu kai. Kai hei kani ti thau. Anyway, society twmei tuang lungc lung hei. Kakai khun khou sizin nuhmei mansei tei. Kakai luang khou sizin nuhmei mansei tei. Saruang khou sizin na nuh tuang. Sa ta bam pala de the kabac nai khou tuang. Mei lam thaymei nunc khou rui zauc ba kan khou. Kakai khun khou kumna lungc thau khou bo. Kakai luang khou kum lungc khou bo. Mei khou tei kum mansei tuang opinion hei kum form sw ta lak pun nung. Lau nunc chabuan swna, kisa padui sin, sanggat nai, thau rap mei tuang nai tuang. Mei tei kaganv thau nunc la kumna katua luam pan dei. Kabang di bang sui ri ri na, pumling khou thay mak khe, nampui nampu khou thay mak khe, kailuang khou thay mak khe. Mei guay na mei, chwn cham la cham na. Zanzi thayna, khatni, kaduk luk thayna, lung ni ta, kailuang thu chwn cham la cham thu, hian pani, twmei tei ni. Appeal sw ni pi tuang the, ana, tau hei, anyway, as I bung, le, anei nei khou ni buat ding khiam na, tanu lang, kai tan tan khiam khou tan, sw bam tuang de, politics khou tu, ne. Nang khat ta, nang khat ta, zauczi zen. Kum ni charai. Suk si na khang. Politics khou sw bam tuang. Development khang. Mikdui kai bammei tei katina si lou pui lou ngam pani. Bau kai bammei tei katina si zay thau lou ngam pani. Karana sa suan thay makmei tei. Mei phaan ta sa suan lou ngam pani, dingduang lou ngam pani. Lungcham mana lung ngam ta tina kumtu ti lungcham tu. Mei tuang vision khou hei, rajniti hei sana bam tuang e. Mun thiang a fasting swna, tingkum chui tam ru, sw lou. Fasting sw guang lou mei thay tei, akai ta pui ta pun guay ngam tuang e, twmei. Ravguangc hym ai kiang ta ngam tuang e. Hei kummei pui gaymei. Kanac nunc guay khang huayneylou thaymei. Fasting swlou thaymei pui namei paan khou na. Akai ta pui ta pun guay success tuang e twmei. Ravguangc hym khang ai kiang ngam tuang e. Kum khou ai tuang na pun zauc khou, khang si lung, khang si lung building na pun zauc khang ai, 97, 96, 97 khou. Lecturer swna, gaumei kang ta ni tau e. Mi ganv khou tei tu, thing pang kai de. Mei oja Ngam Chung tau nunc nei tuang ZDO le, nei guay kumna khou tei oja swna. Kumna Sunday chutti swna ai kumna teachers common room khou tei gang dungcna, latrik pana kumna bammei tuang e. Kumna part time secondary lecturer na rui ai biu mak ge. Nei khat tu ai IAS officer sw mak nuh mak ge. Minimum ai MCS tha pat mak nuh mak ge. IAS direct pang ngam mak sina twna ai khou tei dungcna latrik pana. Thing pang kai dungcna khou aram ga tau kumna phang ku, ram ku twna kumna bammei tuang e. Kumna mei ganv khou tei kumna kaganv chu ri ri mei kaganv phang nai latrik pat tau na kumna. Sunday tabui si kum dungc bam tei ra hei. Oja Joseph hei tabui chu ni Sunday khou ni ram ni kumna. Office khou rana kumna dungcna ram khou tau ni ai twna. Bammei khang chaklouna tu bam tuang e tei ai ning ni tam e khat tu nai na. Khou tei latrik pana kumna. Hei dau tei mei sam ni sangmei tei, kumna nriat zay mak tuang. Mei sam samei khou ban zung ni na kumna kathei na kumna. Ram khou lou rap tei kathei khou sangmei tei thu, pou video pu lui tina. Lik tuang kaphian kazanc bam khou aniu kazau khang. I kazau khou tei ta sa kanmei kumna aniu ni aniu tuang capacity hei build sw ni de. Aniu tuang capacity hei build swmei hei aniu tuang social media use khou ai tabui ta phu bam tu, ai information phumei hei nui na kiaumei tan kha luailou tu ni. Tiki hou ai rui akai anac khang atuang karam bammei tuang line khou hei, ram gay thei, ai rui kathay na bam bammei tuang line khou, tabui tuang thiak khou ningting gaymei phu puni bo twmei tuang piak khang ta discipline nai na piu thay khang, aniu hei, akhou rui, nang khou rui, aniu tuang level khou sw khang ni the, meic baihmei rui, nang kum mo kum ni de twna settings lou na ngam khat, aro na atuang ram, ning a rana ta discipline swmei khou rui nai tuang ni the, nang rana nang tuang discipline swmei. Ai ting pung azu sina, mi tuang social media khou, ai tabui tuang information ta akhang phu na, hei tan na kha, gayang nimei na kha, simei gaymei kariu thai, srin mi zu zu khou nai na bam hei kha. Ai tabui ta akhang gay ban cho, akhang aktung kaikhun khang bui ta gay ban cho twmei. Phu thai na, aniu hei. Kasiam the khang, aniu hei kage nai the. Kaipat, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ta kalun thay mak lung bammei nai the. Nang tuang talent, nang tuang personality khou ta zauc kai tho. Zauc kai lana, phumin gu lana, nang rui hei mi thay mei khou tei, karam ku nina the. Ngang rau tuang ngam, matung loumei ngam, aniu khou naimei tei. Ravguangc hym khang taanc pat khang, karam ku nina the. Nang khou, akhou naimei kaipat le, sana nsap nuhmei career scope hei ta thu kandih khou kathek kathek na bam the. Civil service, medical service, engineering ramh mak khe ta academicians na ramh mak khe ta thu. Bai bai na scope hei, career scope hei, kaina nai bam the. Management programs, business programs, digital marketing, software developer, website development, blockchain technology, hei na ramh mak kathek kathek na bam the. Ntau thu internet zuk di the, digital zuk di the, internet khou rui na, kandih kakun padeih tuang lam kaguayna thay nuh the. Lairik hei ni internet khou rui pa nuh, pa na kathay nuh the. Ramh guayna aniu baanc khou na bam di the. Aniu rui taanc pat nimei hei, karamhmei na di the. Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau, taanc patmei na rui na, panty khou gaymei, thuimei, zau kaumei lou daw tuang e, salou ni e. Ai asei hei lui makmei, biu makmei, nangniw ma khou ai ding a bam hei, atuang platform akhat nai tina re. Atuang lam khou, atuang testimony kum, patina salou ni e. 2007 kum ai MCS selection phang e, pui akhat swna, ngana nai tang na, atun nai na, karamhmei hei tuang taanv phang kum e. Ana reymei pu Gilbert na kau e. Gilbert tei tingkum 6 tang rap twmei kum, ngana kaneimei, puan da nimei nungc, timei nungc kahak tei, atuang MCS result pat tuang e. 2007 kum 7 July nung hospital khou ngana puan ready sw patmei ganv khou, kaikhunmei nunc newspaper khou MCS result pat tawmei nunc rui na akhou pau tiilou tuang e, hei nungc ta atuang result pat tuang e, hei nungc twna atuang taanv bam phang tuang e. Hei ma khou ai pui akhat swna MA ni luailou e. Ana pu tei, bu 4 tang rap tw lana, bu 5 tang ni tang mak ni twmei ganv khou ai MA final exam thau tuang e. Ravguangc zauzian paan twna, MA khou ai gold medal phang e. Pui akhat swna lairik pana karamhmei hei ryanra hak de, ryanra si de. Ngana thiammei naimei ram ryanra ta pui swna na thay diak tuang e. Ai pui akhat swna MA luailou the. Kumna MCS exam phang tha the. Kaganv twmei swmaan dat na, ngana zip ta kamei da khou, school ta kamei da khou ta, ai ryanra sina, karamhna, hei tuang taanv phang tuang e, hei paan khou ai nunc mak sa hei, ding a bam tuang e, twna salou ni e. Kum, ravmei, ganv, hei, kat, lung lung. Guang tang lak tu pey de dam. Mahei masing khou, administration khou, political field khou, ram hei tu the, ram vai mi tu, mung guay ta khou the, aniu thei liang. Kazanc khou, khou lou tuang the aniu district khatna pi ganv. Tamenglong hei, dai Manipur khou dai thau mak liangmei district khatna. Zan hei, mei tuang stigma, mei tuang tag hei, tiilou bam khwan e. Lui mak sini, ta le mei, garamei thei lai tuan tang ngam mak sini, sat kaman ta bam ni. Aniu rui takmei ning mei thu, Tamenglong is the most backward district, sa ni, most developed and advanced district in the state. Manipur tuang state lung khou, amei ti bai bai ni, liang si kida bam khou sini, aniu tuang district hei, dai thau liangmei district tisw khang twmei tei tapmei the. Most backward khou rui na the most developed district tisw khang twmei the. Within the period of about 40, 50 years, kalai pei, aniu tauna nunc bu pang khou, ningting takmei hei ni pei ni pang. Of sa khat the, science tuang field khou, administration field khou, political field khou, social khatni bai bai tuang field khou hei, peyna, mei sw mei sa, pey, dui kamei tuang thei pat he. Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat hei, upcoming tribe, mei nunc rui na mama loumei tuang zat ka sw he. Baih baihmei zat rui na ta, as, mei ni ku kaning the ke, ru tang sam ka kan the ke, twmei hei zau rui na kan, mama, kaba kahak tribe sw mak khe. Tai ka pey na nai di he. Tiki tha, tei kum ring hu tu, when you look back, ni, 50 years back, zau han ka da pi gan khou, nai bammei tuang lwnlung ta zau ta sei thu, peyna, kalai the. Service dai ni thang e, ai kahaw e, ningmei post e ni, nangniw thay bang khou ni, thay bang khou ni. I was a storekeeper. Social Welfare Department khou ni storekeeper swna ai ta ni na. Distributing biscuits ni, distributing juta, ai khou ta kum de ni. Than guang tuang theimei mathangc da khou, Nagaland MPSC khou, rai khou thau da lana. Mei ganv khou tei, post kai si pare. Mei khou ta, competitive exam sw mak kang khou, first rui na one Bengali boy, Ghosh, hei mathangc khou LP Guanmei, ni second. Kum tina, MPSC rui na, mei nau hei, hei khun dei niw lou khou twna, Manipur, Nagaland Public Service Commission rui na khang, Akai select lou twna, Nagaland Service, Public Service khou taanv the. Gari sam kai da the, kumna Kohima Night College tei sam sam lana, ai BA distinction ni pat da the. Kummei tiki tu, upai mak kha na. Ai kuluk tu kummei kha, alouna tata kami sau mak ni, upai mak kha, MA sw sam ta ni, MA khat sw ta ni, upai khat sa mak kha na. Kum zana tingkum khat ra ai ni kha te kha na, BA pass sw tang ta, gari sam ngan tha ka ta the. Tuang tulop khou tei talei lei na saving sw, saving sw, saving sw na, MA sam ta ta, karam ta the na. Kumna rui na thau tuang de. Ai ni khat salou khou ni na, IAS sw ni e tu e the tu ni, hei diu le, lungcsi rey di de. Lungc rey ni the tu sw ta ngam mak khe. Hei atuang message na. Tau kummei ni lungcsina ryanrana MCS phang the, hei khang phung gaymei ni phang pung e. Nobody ni ryanrana phang kan the, ai ni ryanra the, ni. Kum pi zaeng khou rui na ryanra e tu the thu karam tanmei nai e, salou ni tuang the. Ana, tau hei IAS pass sw pat rey liangmei, Manipur khou Zeliangrongmei nunc khou pass sw pat rey liangmei sw tina meic gayna neihlouna, apoumei Zeliangrong rui na, Zeliangrong Union tuang president swna, meic ganv khou ta, MG Avenue Hall khou ta, felicitation swlou ding e na. Ata sw the, athiam ta sw the, kanei ni MCS pass swna swan tina ni. Zatimei khou nai lamei tu ma kiu. MCS mei, Gandhi Memorial Hall tei ni, tu tuang de. Hei kumna meic ganv khou ta, mei tuang felicitation sw khou ta, apoumei ni lung rana, nang pary rou zau tho, sa pu the na. Kum the na ai, pary rou sang mak ge. Ai pary rou mak the. Thungc ku the. Ni, Zeliangrong Union tei ni kharuk mei gayna tei ni thungc ku the. Ai rui na salou nimei thu, ai na de. Ni, swmei thu mei hu khou ta kai, Nrongmei na, Zeliangrongmei na, pass sw ti mam thu, Zeliangrongmei ngam khou na ra twna kahan bammei ganv ni na. Hei kang ta ai pass sw the kum the na. Meic ganv, meic nunc felicitation sw nung tei ai sa na. Gay na le, ai nangniw khou salou nimei lat thu talei na de. Tau thu ai IAS pass sw de. Ai sang kan phou lu the de. Nangniw ni lat khou thu, hei na de. Hei lat na de ai samei. Meic tang ta, after 7 years, thai thulung pass sw ta the na. Ni, meic tang tei, bai baihmei nunc ni, central service khou patmei ni azuh nai the, ngam ni pat the, tau ni, mei bai baihmei, Armstrong guay ni pat the, tabui ni mathang mathang kum pat da gay tuang the. Kum pi zaeng khou rui na, ai rui na salou nimei thu, ryanramei ariu mak ge tw the thu, karammei mak khe. Ni, ha? Ryanra ti khou rui na karam tan tuang the. Ei kum mak ge tw the thu, aniu karam tan. Kamei ni ryanra lang ti khou rui na karam na thau tuang de na. Ni, kum zaeng khou meic gayna khou message tiilou nimei thu, ryanramei ariumei rui na san gay. Kumna aniu Ruangmei tuang jati khou rui na LP Bande, IAS pass sw rei ni na se. Hei kummei, rui nungc si ni na na upai makna, father na bakwan lou na, nungc thamei, pey nai tu. Hei kummei ni nai ta, Matthew mei tuang tu bammei ta, genius akhat e, lu, swbukmei na ta. Katuang habit tei ganuk zaeng, nisa si sw lang khou rui mei mak zay khe. O, salou nimei. Nisa tu bammei ha. Gay sa tu gay, mi pung kabiu mung tu gay. Kai hei kani ti thu. Mei tu aniu rui kham ta ngam mak khe. Ravguangc khou na ti the ngam. Mi katuang mei guay na ti hei, Ravguangc rui na miracle khou ni tu. Kumna mei tuang, atuang habit. Pro. Pai na, nai. Kumna Ravguangc rui na zianlou khou tu puni. Ravguangc rui na aniu ta lungphuamlou puni, Ravguangc rui na aniu lungphuamlou nimei ni, aniu rana tuang lungning khou rui nai. Lungning thanmei, karam tanmei khou rui na, Ravguangc tei pingmei, aniu tuang habit tei thaymei, harana halun thaymei twmei kage nai e. Thaumei khou kai nganv sat se kum ni lou bam se, tiksaeng lou ram kan khou, simei khang thu saeng sau e twmei ta, simei ta khang thu saeng sau e twmei za tu. Gay rui guay tu mu thau rau, tau tu nu gay tu ke tu.